अरे रुक, कई कर रियो? पागल आगल होगो कई? अरे भैया, कई हो गयो? अरे नाना, इनंग तो देख, इना हार्वेस्टर वाला ने कसी सोयाबीन हेड़ी यार, आखी का आखी फली छोड़ दी, इनमें कित्तो नुकसान कर दियो अपनो यार। हाँ भैया, बात तो तम सही के रिया, बहुत नुकसान हुआ है, पर भैया अब वो जो हो गयो, अब इनके जलाना तो पड़ेगो नी, अगर इनके नी जलाएंगे तो बक्खर कदे फेरेंगा अपन? अरे बक्खर अक्खर तो हिटती रहेगी रे, अपन घर जाके बेरावन से कह दा कि ना ढेरोन में से सोयाबीन बीन ले, कम से कम एक आध कुंटल सोयाबीन हिट जाएगी तो अपनो दिवाली को खर्चो हिट आएगो। अरे भैया, तम भी कसी बात कर रिया यार, एक आध कुंटल सोयाबीन हिटेगी कई? अरे वो तो कई कई की जगह कई की फली रह गई यार। अरे नाना, एक आध कुंटल नी हिटेगी तो कम से कम 50 एक किलो तो सोयाबीन हिट आएगी, कम से कम थोड़ो बहुत अपनो दिवाली को खर्चो तो हिट आएगो। ले चल घरे। हाउ, बक्खर मत फेरबन दीजिए तम। रुको जरा। सुनो, हम गाड़ी रवाना कर रहे हैं। जिन जिन से पैसे लेने हैं, उनसे पैसे लेके आते हैं। दिखाना हेरी सर पर्चा, किस किस से पैसे लेने हैं अपने को। तुम निकलो, तुम निकलो। जितेन पिता करण सिंह से 50,000 लेना है, अरविंद देव सिंह से 30,000, विशाल मांगीलाल से 40,000, शिव प्रसाद से 20,000, घीसीलाल बा से अपने को 25,000 रुपए लेने हैं और महेश पलावत से 30,000 रुपए लेने हैं। हाँ, आज इनसे मेरे को पैसे लेने ही है, दो दिन बाद मेरे को निकलना है फिर। चलो। चलो सर, सर, चलो। अभी मजा आएगा ना भिड़ू। आओ। सुन रे अजय, मैंने घर में की थी बेरावन से कि वो खेत में सोयाबीन होन पड़ी, उनके बीन लो, तमारी दिवाली हो जाएगी। तो मालूम कई के, भई हम घर में को धोसो हेड़ांगा कि तमारी सोयाबीन बीनती फिरांगा खेत में। हाउ तो कई करूँ फिर, बाल दूं कई फांसा, टाइम से बक्खर फिर जाएगी। हाउ तो तू बाल दिए सांझे उन्हें फांसा होने, पर ओका पहले एक काम की किए उनने यार, तू इन्हें सोयाबीन पे हाथ फेर दे, मैं उन्हें सोयाबीन पे हाथ फेर दूं। लो आओ चच्चोरी होन। सोयाबीन पे हाथ फिरवा लो। रुको जरा। राम राम जितेन भाई। राम राम, राम राम। कसा आया विमल भाई? अरे जितेन भाई, मैं असो आयो थो कि ये जो अपना हेरी सर है नी, हार्वेस्टर वाला, इनको काम खत्म हो गयो है, तो ये अब जा रिया है इनका देश। तो अपन ने जो 40 बीघा की सोयाबीन कटवाई थी नी, ओका पैसा दे दो यार। अरे यार भैया, अब इनका 1000-2000 रुपया होए तो मैं अभी दे दूं, पर इनका 40-50 हजार रुपया सोयाबीन बेचने का बाद ही दूंगा यार। Oh no! तो जितेन भाई, कब तक बेच दोगा ये सोयाबीन? इनके दो चार दिन बाद तो जानो ही है। कदे दे दांगा? अरे विमल भैया, अभी तो हम सोयाबीन ही सुखा रिया है, आधी सोयाबीन तो बाहर पड़ी है और आधी सोयाबीन घर में पड़ी है। जदे सोयाबीन को भाव आ जाएगो, जदे बेच के हम तम्हारा पैसा दे दांगा। और अगर हेरी सर के जादा जल्दी है अमेरिका जाने की, तो अभी का पैसा तुम्हारा कन से दे दो, अपन बाद में कर लेंगा, एक ही गांव का तो है अपन। हाँ यार, ये भी सही बोल रहे हैं, इनके जो 50,000 है वो तुम दे दो, तुम एक ही गांव के हो, बाद में करते रहना। अरे हेरी सर, म्हारे पास कई पैसा को झाड़ लग्यो है जो इन सबका पैसा देता रहूंगा मैं? पैसा तो यही देगा इनका। तो तमसे भी कह दिए मैंने विमल भैया, जद तक सोयाबीन को सही साट भाव नी आए नी, जद तक सोयाबीन नी बेचांगा हम। हेरी सर, चिंता मत करो, इनसे शाम को आके फिर से मैं बात करूंगा। अपन चलते हैं दूसरे व्यक्ति के पास, उससे पैसे लेते हैं। पैसा दे दो इनके। अरे इनने सोयाबीन काटी नी तो खेतों में इत्तो नुकसान करियो है कि पूछो मत। अरे जां जां इनने सोयाबीन काटी है नी, वहां की जगह बहुत नुकसान करियो इनने। ले चल तू तो अपन सोयाबीन पे हाथ फेरांगा। ये अरविंद पिता देव सिंह का घर है ना? हाँ, हाँ, सर। अरे, कहाँ देव सिंह बा, कहाँ है अरविंद भाई? अच्छा, वही। अरे, वही तो है तीरथ गया। मैं अकेलो ही घर पे बस। अच्छा, तो फिर कब तक आएगा अभी? अरे विमल भाई, कई वो यहाँ इंदौर और भोपाल तो गया नहीं, वो चार धाम की यात्रा पे गया है, कम से कम 15 दिन बाद आएगा। अरे मेरी तरफ क्या देख रहे हो, मेरे को दो दिन बाद तो जाना ही है। यार अरविंद, हार्वेस्टर से तमारी ये सोयाबीन निकाली थी यार, एका 30,000 रुपया तमसे लेना है यार, तम दे दो यार, इनके देनो है बे पैसा। अरे मैं कहाँ से दे दूँ विमल भाई तमारे पैसा यार, अभी 15 दिन बाद दाई जी आएगा नी, जब ये सोयाबीन बेचेगा, जब पैसा मिलेगा तमारे। अरे क्या करें अब? चलो हेरी सर, तुम्हारे पर्चे में देखो किसका नंबर अगला आएगा, उससे तो अपन पूरे पैसे ही लेके मानेंगे। अरे विमल भाई, कसा आया तम आज यहाँ? मैं असो आयो थो विशाल कि तमारी 30-35 बीघा की जमीन की जो सोयाबीन काटी थी नी हमने, ओका 40,000 रुपया बने तमारा, तो बे दे दो यार, इनके दो दिन बाद जानो है। कई विमल भाई, तम पैसे लेबा आया? अरे जितनी जल्दी हो सको जल्दी चल जाओ, मारा दाई जी अगर आ गए नी तो तमे भी दो चेंप मारी गेल गेल। मारे क्यों मारेगा रे? अरे विमल भाई, बात या है कि मारा दाई जी ने मना करी थी, बोले अपन मजदूर से सोइन कटवाएंगा, मैंने तमारे हार्वेस्टर से कटवा दिया और तमने तो नठुम मरवा ही दियो, इतनी इतनी अद्दर से सोइन काट दी, बहुत नुकसान करवा दियो हमारो। अरे हमने तो की थी यार थार से कि दन में कटवा ले, मगर तू मान्यो नी, रात में ही कटवा के बैठ गयो। अब ड्राइवर के कई दिख्यो नी तो कट गई इतनी ऊपर ऊपर से। अरे तो विमल भाई, इतनी इतनी अद्दर से जो तमने काटी है नी, उन्हें तो मरवावे मारे। खेत में जाके मारा दाई जी ने देख ली, इतनी इतनी अद्दर से कटी हुई। वही असी कह रहा था, आंदे हार्वेस्टर वाला उनके पैसा मांगबा, मैं बताऊंगा उनके। अरे तो थारा दाई जी आए, ओका पहले हमें पैसा दे दे यार, फिर हम जाए जल्दी से। अरे तो विमल भाई, पैसा म्हाकन का धरिया, पैसा तो दाई जी कन हैगा। मारी बात मानो नी, 15 दिन के लिए रुक जाओ, मैं तमारे घर आके दे दूंगा। और कदी जा रहे है, अभी जल्दी है, तो तमाकन से दे दो अभी का, मैं तमारे दे दूंगा 15 दिन बाद। लगता है ऐसे ही करना पड़ेगा, चलो दूसरे के पास चलते हैं। राम राम बा। राम राम। कसा आया रे नाना होण? अरे बा, हम असा आया था कि तमारी या सोयाबीन काटी थी नी हमने 25 बीघा की, तो एका 30,000 रुपया बने, बे दे दो बस तम हमें। अरे नाना, कई पैसा दां तमारे, बहुत बखेरो करियो तमने, आधी यहाँ सुक री है, आधी वहाँ सुक री है। हेरी सर, मारे तो असो लगे कि तमारी मशीन में ही कई मिस्टेक होएगी। अपन ने जहाँ जहाँ की सोयाबीन काटी है, वे सभी यही बोल रिया कि तमने बहुत बखेरो करियो है। अरे वो तो सोयाबीन काटने के बाद सब ऐसे ही बोलते हैं पैसे देने के टाइम पे। अरे बा यार, इतना नुकसान तो चले है, लाओ तम तो हमारा 30,000 रुपये दो। नाना, पैसा तो है नी, सोयाबीन बेच के देऊंगा और ज्यादा करे तो था दाई जी से बात कर लूंगा गणपत बा से। नी नी बा, दाई जी से मत कीजो तम, उनने तो पहले ही मार से मना करी थी कि तू एजेंटगिरी मत कर। अब उनके कदी मालूम चल गई नी तो मारे कने कितना मारेगा वे। लो हेरी सर, अपन चला अब यहाँ से। मैंने बहुत मना किया था, उधार मत काटो, मत काटो, पर अपने गांव के है, गांव के है, काट दो, काट दो। अब तुम्हारी काट दी ना। मेरी काट दी? वो कैसे हेरी सर? अरे वो तो हम बाद में बताएंगे, जरा ये तुम्हारी चेन बताना कितने तोले की है? अरे हेरी सर, हाथ में लेके देखो ना, ये लो, ये भी लो। मुझे लग रहा है 2 तोले की होगी, लगभग लगभग 2 लाख की तो होगी ये चेन। अरे हेरी सर, ये कोई 2 तोले की चेन नहीं है, पूरे 3 तोले की चेन है। और आज की डेट में इनकी रेट 3 लाख रुपए है। अच्छा, 3 लाख की है, तो तुमने तुम्हारे गांव में 2 लाख तो उधार करवा दिए, अब वो 2 लाख वापस दे देना और ये चेन ले जाना मेरे से, अब मैं जा रहा हूँ। अरे बाप की सो, कई होगा रे इना साल मारा साथ। अरे अगली साल से एजेंटगिरी करूंगा ही नी। अरे हेरी सर, सुनो तो।